लो, लो, खोदो। मारो भैया के घर में आई रहा जगह जगह। तू बनी गया है? हाँ तो ठीक है सर। अरे देखो तो सही, लुगायां कैसी झांकी झांकीन देखी रही। ओ भाई, जलम करे। अरे उनको कौन सब ले मिला? ठीक है सर। इतर बरेबर। लो, तुम लो। ऐ चला ले। मारा गृह मंत्री तो घणा उल्टा उल्टा विचार में पड़ी गया ये तो है। पैसा कराना जो। आगे हरकी जाना यार, लड़की मेरी। आइया। ले, हाँ। बच्चों को लो फोटो। हाँ, लई जाणा। नीचे बैठो जितरी। थोड़ा आगे आ जाओ। ये थाली साइड में कर लो। तब फोटो आवेगा यहाँ पे, जल्दी। भाई, थोड़ा कम करो, कम थोड़ा। ये थाली आनी साइड रखो। छेड़ो कर दो। आप थोड़ा सा आगे आ जाओ, आगे आ जाओ। बेचारा बाग बार बार में देखो फोटो। अरे, लो, छेड़ो कर लो। और कर लो ना ऊपर मामी। अरे, थोड़ा सी और दूर जाओ। मामा, मोबाइल में ले लेना। वो उगाड़ दे। ए दुर्गा, छेड़ो उगाड़ दे अबे तो। वे तो वहीं मुंडो करीन बैठा मामा जी तो। उगाड़ दे वो। अरे उगाड़ दे, मामा जी तो वहीं बैठा। हाथ नीचे कर लो, हाथ नीचे कर लो। अरे। तुमले नीचे ले लेते तो अच्छा रहता। अरे, तो टेंशन मत ले। ठीक है, वीडियो किस पड़ी? ठीक है, सुरेश। अरे। लो, अभी तुम्हें देखे ना, बस। खाली 5 सेकंड। कान का पीछे कर दे, सीमा। हाँ, बस। आगे नहीं आओ तो स्माइल प्लीज। अरे, जल्दी पाछो काढ़ी भी लियो। हाँ, ले भैया, ये कह रहा। जाते जाते। वहीं चल जाओ आप, आज चल जाओ, बस जाओ। हाँ, नंदे उतार। आपका गारंटी में कट गया। ध्यान को भैया को हाथ है। जाएगा। ये है सुरजा खेड़ी वाला भी तो है। अरे वो, रुकी जा। बाद में। ए रुकी जा, रुकी जा। एक मोबाइल में सेव कर रहा हूँ मैं तो। लाइन देख जो, लाइन देख। लो, लो, बाजू। लो, थोड़ा ऊंचा करीन देखो। अरे यार। अरे हाथ में। अरे। 2 मिनट। आराम से, हाँ। जाजे, तमार सोकन का साथे फोटो है रो तमारो।